哪里去了？ Tinggal dia menang 9. 我说你奶奶。 Of, nene.